तो ये पुलिस मन भी हे, देख सकते हो। चूड़ी मन ला देख सकते हो संगवारी हो, कमेंट कर। सिंघौरी। अच्छा, सिंघौरी वाले भैया हे, जरूर। खबड़ी देखबे कैसे खाइया वही। गुड मॉर्निंग संगवारी हो, हमन ह शिवरात्रि शिवकोकड़ी जात हन मंदिर दर्शन करे बर सुबह से। अभी 6 बजत हे सुबह के, काबर कि अगर 12 बजे जाहू, 10 बजे ओ पार त बहुत भीड़ रहिथे, तेकर वजह से हमन सुबह सुबह जात हन। अउ साल ल ओढ़ले संगवारी हो, ठंडा के कारण, देख सकते हो आप मन ह। देख लो ये, बहुत दिन बाद वीडियो में आओ भाभी के संगवारी हो, काबर मैं गाँव चले गे रहों तब नहीं बनात रहों। जाड़ लगत हे बहुत, स्वेटर भी नहीं पकड़े हों। चलो संग, ब्लॉग में बने रहो संगवारी हो। मंदिर में जाके आप मन ला अउ आगे के वीडियो दिखाबो। अभी जा सकते ना दिखा। जय जोहार संगवारी हो, त हमन गाड़ी से उतर गए हन, त बाइक ला हमन यही पास रखे हन, काबर बहुत दूर हे, अउ भीड़ हो जाही एकर कारण। तो हमर ब्लॉग में बने रहो। अब मंदिर में जाबो संगवारी हो, त आगे के वीडियो आप मन ला दिखाबो संगवारी हो। त हमन जात हन, आप मन देख सकत हो, ए दे भाभी ल भी देख सकत हो, ए दे हमन रेंगत जात हन, देख सकत हो आप मन ह। संगवारी हो, हमन नदिया ला पार करबो, ज्यादा पानी नहीं भरे हे, देख सकत हो आप मन ह। ए दे पैर ला धोवत हे भाभी ह, ए दे। हमन उतर गए संगवारी हो, ए दे देख ले, अभी सुबह के 7 बजत हे, 6 बजे से निकले रहेन। ए नदिया भी मेला भराए संगवारी हो, देख सकत हो आप मन ह। संगवारी हो, हमन नदिया से ऊपर में चलत हन, देख सकत हो। देख, हमन एक नंबर दिखत ना? टैडी। हाँ, अच्छा दिखत ना? मस्त दिखत हे। देख सकत हो। तो भाई का भी नाम है? वहाँ देख संगवारी हो, पूरा मेला वाले मन आवत हे। मंदिर में पहुँचने वाला हे संगवारी हो। अपन शिवकोकड़ी ल तो जानत होहू। कौन कौन जानत हो? कमेंट करके बताहू यूट्यूब में। अब नारियल लेबो संगवारी हो। नारियल लेथन, तीन ठन ले। हाँ, अंदर में डाल दो। तीन ठन ले। उम्मीद नहीं चाहिए। तीन ठन दे। ए संगवारी हो, नारियल लेथन हमन। ए संगवारी हो, नारियल ले हन हमन ह। ए सो ले जाथन संगवारी हो। सुबह हवे फिर भी एकदम भीड़ हे, आप मन देख सकते हो। लाइन लगे लगथे संगवारी हो, सुबह हे फिर भी से बहुत भीड़ हे, आप मन देख सकते हो। देख सकते हो संगवारी हो, सुबह के 7 बजे फिर भी से बहुत भीड़ हे। संगवारी हो, ये पुलिस मन भी हे, देख सकते हो। तो मंदिर पहुँच गए संगवारी हो। संगवारी हो, हमन बहुत थोड़ा आगे पहुँच गए, अउ आगे के भीड़ आप मन देख सकते हो। बहुत भीड़ हे संगवारी। मैं फिर आप मन देख सकते हो। जय जोहार। बहुत भीड़ हे। एकदम एक नंबर तबाही टाइप के। चल, हाय कर, कर ना इसे। यही पास गए हन संगवारी हो हमन। अभी सुबह टाइम हे संगवारी हो, त ज्यादा भीड़ नहीं है। राधा कृष्ण मंदिर यादव समाज के। तेल के दे भैया। जय जोहार बोल भैया। ये मिठाई वाले मन ला देख सकथो संगवारी हो, दे, बता सकथो। कमेंट करके बताहू संगवारी हो। एकदम मिठाई मन ला देख लो, ये दे। चूड़ी मन ला देख सकथो संगवारी हो, कमेंट करके बताहू अच्छा लगही त। ये भैया ला देख सकथो, ये कपड़ा मन ला देख सकथो संगवारी हो। ये देख सकथो संगवारी हो, पूरा एती गुपचुप गुपचुप के पूरा ठेला लगे हे। आप मन जहाँ भी खा सकथो, अब अपन अपन मर्जी। देख सकथो, देख सकथो संगवारी। ये देख सकथो चाट वाले के नाम। मस्त स्पेशल गुपचुप बनाथे भैया। भैया, आप कहाँ से हो, बता दो संगवारी मन ला। कहाँ? सिंघौरी। अच्छा, सिंघौरी वाले भैया हे, जरूर आप मन ह गुपचुप खाहू भाई। ये जय जोहार। एकदम मस्त चाट बनाए संगवारी हो। गुपचुप बर एक प्लेट ला दे हे भैया हा, वो दे डालत हे। ये देख सकथो संगवारी हो, मस्त स्पेशल दिखत हे। कमेंट करके बताहू कैसे दिखत हे। अब एला त मैं खाहूँ, स्वाद ला त मैं बता सकथों। संगवारी हो, बहुत स्वाद से खात हे मन ह। देख सकथो ए दे, ये हरे मोर बेटा, ये हरे हमार घर के भाई। पापड़ी बनात हे संगवारी हो, दिखा तो। देख लो, देख खबड़ी देखबे कैसे खाइया वही दे। मस्त एक नंबर पापड़ी संगवारी हो। संगवारी हो, तैमे के गुपचुप एकदम एक नंबर लगिस हे, मस्त लगिस हे। अउ ये भैया मस्त बनाथे, जेन खाहू ना, ते मन ह ओ जो भारती जो चाट हे ना, वहाँ आ जाहू। ये भैया सिंघौरी के हरे, त आप मन कमेंट करके बताहू, अगर ये भैया ल पहचानत हो ना, तो बता दुहू कमेंट करके। ये दे, हमार घर, ये बेटा देख सकथो, चाट खावत कैसे एकदम। चाट ला खात हे, स्वाद ले ले खात हे। एक नंबर लगा। एक नंबर लगा संगवारी हो, मस्त लगिस हे। बेल्ट ल देख सकथो संगवारी हो, कमेंट करके बताहू यूट्यूब में हमार। ये देख सकथो कैसे हे तेन ला। एकदम मस्त मस्त। एक से का हे रे दादा। देख सकथो संगवारी हो, जे मन ला फोटो खिंचवाना रही, ओ मन ह आ सकथो इंहे। ए खाली हे संगवारी हो। ये देख कंगन अच्छा लगा। कितना ले भैया? 50 रुपये। कमेंट करके बताहू संगवारी हो, जेन अच्छा लगी तेन ला। ये मन ला देख सकथो, अच्छा दिखत हे। ये कितना ले? बैग 150 रुपये, छोटा वाला 100 रुपये। 150 में देवा संगवारी हो, कमेंट करके बताहू। वाटरप्रूफिंग है, देख। अच्छा लगही त। पानी नहीं जाएगा अंदर। जेला मोबाइल कवर चाहिए हो, कमेंट में बताहू। ये देख सकथो संगवारी हो, चश्मा हे, जो भी हे। आइसक्रीम खाहू ते मन बताहू संगवारी हो। झुन्ना मन ला देख सकथो संगवारी हो, जे झुन्ना पसंद आही ओला बताहू आप मन ह। अभी मतलब सुबह होवत हे त ज्यादा नहीं आहे। 12 बजे के ओ पार बहुत भीड़ लगही, त हमन ह अउ घूमे बर आबो। अभी का हे, सुबह मतलब ज्यादा भीड़ नहीं रहे, ओकर वजह से हमन ह अभी आन दर्शन करे बर। बाद में हमन अउ आबो, त आप मन ला आगे के वीडियो ल दिखाबो। त संगवारी हो, हमन ह अउ आबो घूमे ला, त आगे के वीडियो ल आप मन ला दिखाबो। अभी ये सुबह टाइम के वीडियो हरे। चैनल ला लाइक सब्सक्राइब जरूर करहू संगवारी हो। ए झूला म जरूर झूलहू संगवारी हो, मस्त लगथे। ए रहचुली झूलने संगवारी हो, जेमन झूलथो तेमन बताहू। हे संगवारी हो, गोदना गोदैया, जय जोहार कर। 150 दो कहा संगवारी हो, कमेंट करके बताहू, अच्छा लगही त। मस्त हे खिलौना मन, आप मन देख सकथो। मस्त हे संगवारी हो, सैंडल मन जेला पसंद आही, ओमन बतात जाहू। भैया, कंगन कैसे? 100 रुपया वाला ना दे, कहीं का भी देखना। 100 रुपया दे देना। ए दे संगवारी हो, एकदम मस्त लगत हे। ऐसे करके, ऐसे। ये दे, 100 रुपया के। और छोटा साइज नहीं है? कंगन मन अच्छा दिखत संगवारी हो। भैया, आप कहाँ के हरो? अच्छा, आस पास के हो। आस पास के हौं कहात भैया ह। एकर कंगन मन मस्त हे, कमेंट करके बताहू। 20 रुपए में अच्छा दे संगवारी हो, जेला लेना हे तेन आ जाहू। बोरी के हरों कहात संगवारी हो। अच्छा, इधर। ए दे हमर गांव के चाचा हरे, हे हमर गांव के। यहू मतलब, का बोलथे चाचा? हाँ, खिलौना के एकर दुकान हे। जात हन संगवारी हो घर, अउ आबो बाद में। कैसे हो? मिठाई मन देखते। बने रहा हमर ब्लॉग में। ए हमर घर भौजी तक अब्बड़ रेंगथे संगवारी हो। हमर दिल लगा के रेंगे नहीं है। त में ह त गिर गुरा के मर मुरा जहूं। मेरे वो चूड़ी वाले याद रखेस नहीं? हाँ, हाँ। हाँ। भैया के पैकेट दे तो। कतका? मन नहीं आता। ए दे, दादू बर। पॉपकॉर्न लेही। ए दे, मुंडा थो। एमन का खावत हे संगवारी हो? एमन आधे में राख बैठे हे संगवारी हो। अउ हमन एल बहुत खोजत रहेन, देख सकथो। ए दे भौजी, में अउ भौजी रेंगत आहन ओतना दूर ले। ए दे नाश्ता करत हे संगवारी हो। त हमन ए दे घर जाथन, दर्शन वर्शन हो गे। सुबह 6 बजे से आए रहेन, त अभी 7 भी बज गे हे। देख सकथो आप मन ह, ए दे घर जाथन अब हमन ह। अउ आबो संगवारी हो, अभी दर्शन नहीं मिले, ओकर कारण हमन अभी आहन, फिर बाद में आबो, त हमर वीडियो में बने रहू आप मन। लाइक सब्सक्राइब जरूर करहू। ए संगवारी हो, गाड़ा बइला म तक आवा संगवारी हो। वीडियो में देख सकथो, कार मन में भी आवत हे। अभी ज्यादा भीड़ नहीं है संगवारी हो। अउ ए दे अउ देख ले संगवारी हो, गाड़ा बइला म आवत हे। पूरा मतलब पुराना परंपरा अभी तक चलत हे हमर छत्तीसगढ़ में। अउ आज देख भी लेन, अभी तक तो नइ देखे रहेन, लेकिन अब देख लेन। अउ हमर ब्लॉग में बने रहव। ए चिखला कर देस संगवारी हो, पता नइ काबर से। अब हमन तो नइ जानन एकर कारण ला। एक ट्रैक्टर में आथे संगवारी हो। अभी सुबह सुबह टाइम है त ज्यादा भीड़ नहीं है। अगर 10 बजे के ए पार अगर तुमन आहू त बहुत भीड़ के, ओकर वजह से 4 बजे आना चाहिए और दर्शन करके जाना चाहिए। संगवारी हो, त हमन मेला ले आगे हन दे। तो संगवारी हो, आप वीडियो आज के कैसे लगिस होही कमेंट करके बताहू, अच्छा लगिस होही तो लाइक और सब्सक्राइब और कमेंट कर दी संगवारी हो। आज के वीडियो यहीं तक। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।